Kha, a sâh nona vâ, Krismas cha khâ ma cha tah he, vaw rei zy vei tei la. O hi vaw rei la da, ei vei sa pakha da, private da na vaw chau da. Sia, lai le da, thâtihpha zao rei. Khazia bie zao chhei sie ta no he, mo tha cha tla vei, mo patha no cha, lai le zao rei li vei, kru siem tu le zao, khana, mane no la lai fa zao pathi vei, cha to cha, YouTube le zao khu pom ti, en ta. Oh, okay. A cha, cha khe cha. Ei hi, mo pathai cha li vâ da. Ei rei ya, ei rei khih tu ta li ya, ta ni cha. Ka vâ, na lo ko na se, na tha pha na se ta ka cha vei, to na na rei la ka cha to cha mo sa la. Mo tha rei cha li si cha vâ da. Rei na khau ni ne te he. Sai si pa ho da, mo chau da na. In pan ni che ma. Tada, ei vaw rei khih cha khâ ma cha te ke cha. Krismas khâ ma cha ta vâ, le ma rei sa ni na hi. Keimo vaw hmô ta kha, mi sai le da, keimo vaw hmô ta kha. Ei vaw rei khih te cha sa la na. Kha, a sâh khana za pachâna ma cha ta pi ta. A sâh nona cha. Krismas ta cha, pie na ei na cha he, ta he cha. Krismas ta cha, pie na ei na cha he, ta cha. Kha, bie khazia thâtihpha bie rai thai vaw rei ti vaw. Thâtihpha Mathai bo no, cha rao hli kha. A chu cha ama ngia nata, a nô Mari hnohta, hawsai cha hmô ei ta. A bôh pata, a naoh ei ta, hmo saipa ngôh zao, di rao zao, mo zao pie ei ta. Ama mâ ta, Heroda lâ kua lei awpa ta chho pata ama y pa vâta, lâ hropa lâ ta ama khih lâ ta kua haw ei ta. O kha, la rao la ka cha rao hli ni na ka cha, tu pi ra ta ma le vaw rei khih cha le ra cha rao hli kha na chu chu kha na. Lao ma pie ta no khai vaw rei khih cha da. Bie khazia da, pang tham ne pie mo se. Amen. Kha, ni chi chau sa su no da, a sâh khana da, lao ma, ang za pie cha khâ ma cha ta ke, za ngôh cha da. Cha ngôh cha, a ru thi li vâ pamosana cha. Cha vân cha da, hi a vaw pi vâ se pa hra vâ, Juda bie vâ, a vaw pi vâ Mesia he cha. A ru thi khu vei, a pai na ra chu ru thi khu vei, chau sa hru vâ se pa hra no cha, ama pai na na, ang ra he. A ru lao ma cha vâ da, a ru thi khu vei si, ngôh na. Rei hru le cha, si ta ke mo, ma ra rei le cha ngôh ta da, he ngôh da. A mo sa cha ru thi khu vei ta cha. Ma ra hla phi tu da khe ta ma hla vaw phi ta ke cha. A ra ta cha na, no ni o ve. A ko ri li o, tlei zo tai ta. Ta ma he Bethlehem su lâ na cha. Ngiapâna ta cha re ei sila. Nô Mari pei pa, le na vei via vi pa, cha hmô aw pi, e man hei ro, ze, dua pi ei si. Amen. Bie mo rei thai mo se. Cha ta za hla phi tu chu da hla vaw phi pa cha ta, ngôh pamosana za. Cha na nei rai ne ve. A se pa hra cha na chu cha na nei ne ve. A ra chu ru na nei ne ve. A ru thi li vâ pamosana cha. A sâh nona vâ lao ma cha. Ka mo ma ra rei cha dei ra, dei rei cha ta. Frankincense. Rei pa ha cha. Cha rei pa ha cha. Kha ma mo sa ta ke cha. Juda mo ta, ama khazia vâ thi na liata, rei pa ha vâ mo ru ta. Ama thi na vâ rei, bie khazia ra khu ve, ta ba ma ngiapâna cha. Cha to pakha pakha, a cha bie na le zao ra rei pa ha vâ. Cha to cha, ama thi ti zao chu ra ma ri tu bie na le ta, rei pa ha vâ ma ta. Chau sa palu patla sa na vâ, chau sa palu palau sa na vâ, khazia palu patla sa na vâ. Chavâ he ryhpa hâ da a pamosa cha, Zisu Krista cha molei le zao, sihropa zao chata ryhpa hâna cha he. Na, Zisu ama khuh thei tlôh ta ri thei cha. Zisu ama khuh thei tlôh ta ri thei cha. Sihro zy, na, moleina zy, pasichhih zy chata, eima Zisu Krista zy ryhpa hâ ta cha. Zisu lei tei he cha mawh la, Zisu pachhana lei tei he cha mawh la, kei la khizaw lei he hrei tlai cha vei ne, tah he ta. Eima bei Zisu he, chawsa zy di chata ryhpa hâ va cha. Cha di cha vei. Nama keima moleina zy chhao pi he, Zisu Krista ngiachhiena eima pahno ta he ta. Zisu Krista keima moleina a o ba, eima tah va eima vaw pahno pasia ta he ta. Mo cha chhao na kei he ryhpa hâ le cha. Amen. Abei Khazoh moleina thai ra mo se. Ani he, a nao zy, zai zy cha khao nei ta, na kha khai va, cha hu ko zy, cha mo khu ko, cha mo khu ko thai a lei zy. Cha zie cha tai kha ko zy kha. Na na vaw pi thi. Ama vaw pi thi kha. Cha tang cha na. Na pa le, a va cha ei thei khu vei. Cha cha, chawsa palôh patlâh sona, chawsa palôh sona cha ryhpa hâ va, eima châna cha chu va ta, a sa nei na la saw cha na, ryhpa hâ va cha ta. Cha ryhpa hâ cha, eima bei Zisu ta, khizaw mo cha ta ryhpa hâ cha. Nama keima moleina zy chhao pi he, eima bei Zisu vaw ngiapâtuh ta, eima vaw pi pathi ta he ta. Chawsa hry zy cha ta ryhpa hâ ne chai ta na he, ama sa. A sa thu na cha, mo me ta ta mo mura, thu thei lei na, Zudâh mo ta, ama thi ta na na, ama thi ta na, ama tao va. Thu thei lei na ta, ama tao va. Zudâh mo di cha vei khizaw, la be nei na, Egypt no zy na. Ama se Pharao no zy he thla ra se lei va ta lu khu ra tu va na cha lu khu lei za pa ze ta. Kha le kha, kha thu thei lei na ka ma ta thu thei khu lei ta. Ba ru pim aw ta. Cha za thu thei lei na ta cha na. Cha la saw za ta, kha ma mo sa. Cha la ma za chi va kha ma mo sa, ta ke za. Zisu Krista za thi ra sa la thu vei, ta mo sa. Bei Zisu za thi ra sa la thu vei, ta mo sa. Thina ra pahnie vei, ta mo sa. A thi to ta. Nô thu lei ra thu he ya ta mo sa. Cha de cha ma cha vei. Kha vei mo sa vei he. Ana ngiapâtuh no zy chhao za thi ra sa la hrona la ra chi tu pa. Thu he na la ra chi tu va. Zisu Krista na cha he ta he mo sa. He la saw he na. Cha van cha ta, mo tu cha ta ryhpa hâ va. Cha khu lei to na. Mo tu cha ta, alona ta phana tlu khi tu im cha li khu to ta Zisu Krista ngiapâtuh no zy za thi ra sa la a thu he ne chai ta he. Eima se o va na, eima pahno o va pe mo cha la saw pu tu. Eima bei Zisu vaw pi cha, cha cha, nama keima cha ta, mane. A si la, mane, pa chu va, mane, chu va cha. Sa kha na cha, a ru thi lei va. A ru thi lei va. A sa nei na cha, chawsa zy di cha ryhpa hâ va. A sa thu na cha, thina ra pahnie lei va. Kho, cha he cha. Nama keima chu, cha eima pahno pasia he cha, keima chu lei ta. Eima bei Zisu pi na va Christmas cha, la saw na cha ta. Lô ma na cha ta, pi na na cha ta. Pi na va nama le vo pu ba. Kha, la pu kha vo sa pa i ti ho, la tu tu na. Pa lo a na, la pa he la, ro mo ro pa, ba khu o vei. Ani he, eima bei Zisu ta, nama keima mania no he na. Na ki za mo pi po lo pi the pi na. Cha ra sa la kha mania no, pathipalôh ru tlu khu ta, ta ko Christmas lei ta. Pathipalôh ru tlu khu ha bei pi vo, bei cha ren pathipalôh ru he, la sau cha ba mo so, a la so vo. Cha, Abei Khazoh pa, pi na Christmas cha, pi na na cha ta va na vo na ta cha na, na lo ru to ta alona bie ta, na lo ru va pi ba kha chi cha na, na la sa to za mu he, za sa chi ra, na ke pa le kha na, a ho ma pi va pi mu he, ho ma bu kha va pi mu he te he. Ama ra vo pu lo ma. Cha cha, Christmas cha, pi na na cha he. Na, Abeipa Khazoh ta sawchapaw Zisu Krista nata vaw pie na he cha ta, nama keima lei râh sala hnei vâ, lôhmâ paw thôh ma mu pa na ta, na chi chô sasyh no zaw ra vaw pie ta. Nama keima zaw chô he pathipalôh ru tlô khu ta ku Christmas lei he, eima pie ra cha ra cha khe cha. Cha Christmas siana la, dawdaw ta, khâ ma Christmas a châ ta vâ, nama keima lei râh sala pahno pi ta, alô na hmeiseih palôh lei ti he, Zisu na pie vâ cha ta he, alô ngâsâ ta, Bethlehem kikao he a sa thei vei cha na ta he, ei vaw rei khu vâ, a vaw cha, a sa nei na cha, Christmas cha, pie na cha, Beipa Khazoh baona pie mawh sy, Christmas alô na, nama zaw dei hnei ra vaw o mawh sy, cha alô ngâsâ.